Lugurao, du phaiginyaba Bubari khali, February badain ni tarik 18 khali, muluk jang jini Catholic sarao Thaphla ni Bubari thihi manidu. Odebani dinini video ha ang ibuni ortho khe, ode bun basao ha khisa sainlaima nangjaoba. Jing idining naidu thikhala, maithai phrong jing gibin gibin bothor gorondu, na, jalang phaidu, haji hadu, maising phaidu, balai graidu, ole gibin gibin bothor gorondu. Ode dangyarao jiron bo gibin gibin bothor dong. Busibo ha yaothor, ha duthor, sam phithor, mai minthor, mai rathor, uliaba bothor maidu. Uleining jing Catholic sarao bo jini lon mani khlaihi, jini lon mani maithai ha, bukhe Ingraji ha liturgical year sire. Uleining jini bo lon mani maithai dong, ode bu maithai ha gibin gibin bothor dong. Bukhe liturgical seasons sire, Ingraji ha. Uleining lon mani bothor, uli jini bo dong. Odehe ibo phaiginyaba Bubari khali jing gadain bothor masi jendu, ode bu bothor khe sire Lent. Lent ni ortho la Ingraji ha la spring. Ode jing Dimasarao la bukhe la ridimyaba bothor sinang na. Bu bothor ha blai gadain baigodu, samgili jadu, ode bongphang thiya, thikhabo yaba buthu bo ridim phindu thiya thikhala na. Odebani ridimyaba bothor sinang, jini lon mani ridimyaba bothor khe jing jendu. Odehe okhali naji naji khusi dangnang, Bubari khali naji naji janang, ode ibu bothor ha jing naji naji khlaima nangdu, bukhe bo jing thilainang. Sgang thaoha Bubari khali Mass ha naji gibin janang thikhala, Mass la nalai lening jama, thikhabo naji gibin thikhala, okhali Father bu thaphla khe ladada jini bathaing ha cross akhinang. Na? Ode bu thaphla la bramphang phaiba? Bu idining asa bramphang phuilaba ulengya. Bu lailangyaba maithai ha, jing sman ni haithibari, Palm Sunday khali jing sman blai ladada, procession khlaihi jing girja thangdu da. Go bu sman la hamthai riyaba sthi. Odebani bu sman khe jing thangkhlaiya dada, thathihi, bu khe se, bu daglai ni maithai, minisini sman khe ladada, daglai ha bu khe saohi, bu thaphla khe se jing yawaiba. Na? Odehe bu thaphla khe bukhro ha, bathaing ha ole akhiba ha, Father jing khe sinang, ibu Bible ni graothai, nisi de, ode ning de, haduri, ha jang se daojaoba, ode sainsi de ning ha japhinma, ole sinang. Niya khade, kha phin dada, Isor Madai ni, Jisu ni graojma hambayaba, gospel khe lonla, ole sinang. Ole thiba ha jing, ole akhijaoyarao jing amen thima nangre. Ibu naban ole thiba, na, bunbo ortho dong. Bu thaphla la najini, thaphla ni ortho la naji? Tu bu thaphla la jing khe wainsu ridu, jini hayu de phungsini khlaise. Thaphla bo du, kija phungsi ning bu gama langladu da, ha japhin langladu na. Ole ning jini hayu de bu thaphla laise, phungsini khlaise. Jiniya, jing ekdom sao hamla phure, bol bangla phure. Jinha ekdom power bangnaidu, rang bangnaidu, lugurao bangnaidu. Sabo, ibu habsao de, sainsi de jing habsao khe garhi thangma nangdu. Habsao de thaoglao ni niya na, jini khlaihi, jing sainsi de garhi thangma nangdu. Odebani ibu thaphla jing khe wainsu ridu, jini ha asle hamladu thikhabo, hamyadu thikhabo jadu. Sainsi de jing habsao khe thangkhlaihi thangma nangdu, habsao khe garma nangdu. Odebani habsao ha dongba ha jing, jing khe sangsaiyaba, jing khe naisuyaba khe jing wainsuma nangdu, khe blaoyahi dongma nangdu. Ar odehe Bible ha jing naidu thikhala, hereba jar kha phin dada Madai ni gede thangphinma nangjaodu, ode bu khe phunuma nangjaodu thikhala, bunsi jani basao ha thaphla haduri lukhrure, ode bosta ni ri khe gaingre. Jing Job, Jona, buthu laisi khe jing phuridu thikhala, jing ole nudu. Ole ning bu thaphla riyaba ni ortho, ar masi ortho la, jing, ai, ang bo duha de kha phinma, ang bo Madai ni gede duha thangphinma, ang sgang ha hamya khusi dangnai kha, ang bu khe gar dada duha de hamba lama ha hemma, ole jing phunudu. Jing mlai khe phunuba, na sang ni khlai phunuba ole niya, thikhabo bu, ole khlai dada, jing Madai khe thiladu, ang de thaphla laise, ang gajayaba khe, ang hamya lama hemyaba khe, ang duha de gar dada nina phaiphinma, ang ning slingriyaba lama, ning thiriyaba lama ha ang duha de dongphinma, ning thiriyaba khusi khe ang dangma, ole thihi jing Madai khe phunudu. Odehe, jing du Bubari ni phrang Easter Sunday sosini basain buthu khe saindu thikhala, Haithibari khe garhi gibin basain khe saindu thikhala, basain jang 40 thip jadu. Odebani ibu bothor la, basain jang 40 ni bothor, na. Ode jing Bible habo nudu, Jisu jarni khusi jenmani sgang ha, baptisma labani yahon ha, bo hagrain ling ha, basain jang 40 ni khlaihi donghiba, ode jar khe salaiba, na. Ode bora hagrain ling ha dongba ha, bo naigrik bo phaikha, sabo bo naigrik buthu khe bo dithar dada, jar bo salaihi, bo basain jang 40 ni yahon ha, bo jarni khusi jenba. Ulei ning, Jisu ulei hagrain ling ha basain jang 40 dongyaba khe se wainsohi jing du Easter khe jing manimani khlaihi, khaja sisi jing Easter khe mani phumani khlaihi, buni sgang ha jing basain jang 40 ni khlaihi jing jar khe salaiba, na, jar khe salaidu. Jisu hagrain ling ha jar khe salaiba lai, jing bo, bo thihi baija phinba khe jing manimani sgang ha, jing jar khe salaidu, na. Odehe, bedehe salaima thikhala, jini Catholic bikhoh jing khe sanidu, hamsisi salaima ne, khusi matham dangma sanidu, na. Prayer, fasting, ode almsgiving, ibu matham khe. Grao thima hala, Madai biba ha bol singdaoma, hograin dongma, odehe mlai khe juruma. Ibuni basao bo ang kisa kisa thinang. Madai biba ha jing bol singdaoma. Madai biba ha jing nadi jadu thikhala, jing, ai, ang de habsao ha de, haojang niya, ang de nini se. Ning ang khe sangsayaba, ang khe naisayaba, ang ning jang contact ha dongma. Na, bo khe jing phunudu. Jar sang jaya dada, Madai jarni ha dongyaba si khe, ode jarni waimu dukhu khe bo, Madai niha khainsu dada, ning ang khe juru, ulei thidu na. Bo masi Madai biba jing bol singdaoma. Odehe magin ba ha hograin dongma. Hograin dongma bo, Madai ni khlaihi ang kisa dukhu ja dada, ang naji khe dangkhlaidu, naji khe ang sacrifice khlaidu, bo khe ang mlai ne rima, na. Grao grao ang nalaibo, mogong em jining, jima mijing du seba, ai, ibu Lent bothor ha de, ibu bothor ha de ang mogong sansi ang jiya dada, bo rang kisa goyaba khe ang mlai ne juru nang, ulei thi na, mlai khe juruma ne, jar kisa sacrifice khlaima hograin dongma. Ode matham ba ha, mlai khe juruma. Jing khrip la rang jang la juru phiya naidu, thikhabo gibin gede na asaba jing gayaba, phiyaba buthu bo dongkhala, jing mlai jang ronji laima, ode hereba limi sai dong thikhala, busi jang thangdada Madai birima, busi khe bangkhu, dikhu, ulei bo khlaiphunang, asaba khusi jala thu, jing mlai khe juruma. Ulei ibu khusi khe dang dada, jing mithinang, jing de jarni khlaihi niya, jing saosi jang saosi jang, jing maya nanglaima nangdu, ode mlai khe man khlaiba, mlai khe seba khlaiba de, jing ubu subung khe sin niya, thikhabo, Madai ni bumu jang khlaidu thikhala jing la, khela Madai khe se jing man khlaiba. Bu subung khe man khlai dada, jing Madai khe se jing man khlaiba. Ulei thi phunudu. Ode ibu khusi khe dang dada, jing khabo khajama bo maidao nang, Madai ni hamthai bo maidao nang, ode Madai khe bo jing mithidao nang, odehe ilei khusi dangkhade, jing ni hayu ning hamdao nang, bo khe jing mithinang. Odebani khlaihi ang si khrip khe biladu, ibu phaiginyaba Bubari khali girja thanglai, ode ibu bothor ha, ibu Lent bothor ha, jar khe hamsisi salai, Madai biba kisa bol singdao, odehe hograin dongma phasa khlai, hapta siya phinsi, sansima ulei na, hograin dong dada mlai khe juruma hisab khlai, ode hereba jini juru lamnang jodu thikhala blaidu si juru dada, jini kha khe hamsisi salai dada, jing Easter khe mjang sisi manima, khaja sisi khlai manimani khlaihi, ibu bothor khe hamsisi nisi manilai thi, nisi khrip khe ang biladu.